Guck amol, Bua, jetzt send älle deine Gschwischter aus em Haus ond hend a Arbet. Dei jengere Schweschter schafft als Salade de pommes de terre emma französischa Restaurant. Dei graußa Schweschter isch au scho lang als Pommes frites en ra ganz bekannta Fastfood-Kette tätig. Ond dei jengerer Bruader schaffet als Herdäpfelpüree en ra Stuttgarter Kantine. Was witt denn du amol werra, Bua? I will amol was Gscheits lerna. Ond schaffa muaß jo au Spaß macha. Ja, ond was, mei Bua, was isch en deine Auga was Gscheits? I werd amol an original schwäbischa Herdäpfelsalat. Oh, wie schee. I han gwisst, dass wenigschtens du mi it enttäuscha wirsch.